Ini wale seng tempone seng suaketune, munara seng su kotoka. Ku mabua e maunda wesa maudina ke kuluma. Madina ngiga kona langi mambe mangentang dari suka timba. Adate sesuatu kira-kira bangsana si kebi patiku anau kawanua. Maneta bou tembonange. Ore lai kebi patiku anau kawanuane. Na itu tuhu e dalam suaran tampungang. Bulude marange nirarengang. Beda e masana niliu. Mebatu e berang kanarang, saloba e kere intang. Mau marau naramahi lewo tahanusa. Mang lain nanondong pato. Nedarang sengkanaung, na itu gihile pedarame. Gihile pedarame natinalung, nakau e sahelo ini tempone seng suaketune. Lumintu e su kudatong u Lenganeng. Su genang u jamaat u GMIST Syalom Lenganeng. Alamate ipesombang kakendage ipedingang, hombang pakarau. Duata, dumendi. Kamageng pia dawera mateti kasihe kora de dala kanawo su antana. Kasapua sarang langi tawe arine pesasirungang ore lai pekakelungang. I Genggona suralung au si Yesus Kristus kai liung kawasa. Karawo ana sengkatau de adate. Wade pai kelaeng bou marau ke pia poso tinete tatuwone masuhampa. Pia bine nisawu si bongbo mededakulu. Wade kelaeng bou marau pai ke kalu nanging, kalu nanging, kalu nanging, kalu mekekahagiang kelangan ke meteto mededau. Tate nia neng makamo irali tate ipelo mata tamarahi mo e ipelokang. Ore wade ke kalu nionto i upung madelu. Nisalu u igego narange nihiking su kapapia. Mako pusaka sonang pulung nai mo bawelase. Kelaeng bou marau ke haungan taku haungan sampikan taku sampikan. Ore wade kate taku patehang hami. Timonang marareke. Su limang Mawu Ruata sembah nama tempade mararending nitanda makakila masasarawelo. Ia tamata ku makapura. Mengara e waliung nonsong sinangin su wembang-bembang tamarorong sahere. Lumintu e bou wale ku lisadeng banalaku. Lumintu tumatingara langi ore leke tumatingara wituing. Napelo e su relahe ia metetinana. Mangenaeng bulang su langi metetia u madau. Mensang sude elo mapia. Kai angkungu Mawu Kaselaenge su limang Ratung Kawasa. Su au si Yesus Kristus ketawe apa elo ralai. Elo mang mapia kebi. Tangu ia dimaleng ke ia dimaleng ke timempang ia timempang. Dimaleng su kamalukareng e su kagagiong ke di manu. Tempo elo mapia lambung ta kurang apa. Tinuhu kere suga ke dopina karima. Napelo e su matenene naonto su kadatene. Ia limupang daraleng e simida pinakapia. Ia himau kalu nagau mahune uke kalu sinoang u gihile nionto u pedarame. Tinuhu suara tampungang su wadau pedimpolong. Ore ke kalu timuwo su ake himete su mararending. Kalu pepedisang e mededau petahitiang e mededakulu. Angu manta malalolangen so mang tumuwo ayari mang tumendang. Su pusige kona ke pegeng konarange su au si Yesus Kristus. Ku kai kalu liwan ta kaliwan selungan ta kaselungan. Kalu rane tai kaketung baharia tai kakinting usahaku. Kaketune wade kai adate kakinting kai hormate. Angkung i Bataha kai pia lawe peli. Kai angkung i Bataha Lawo sentawe apa lawe peli mesesampa lawe we melebisa. Datung lawe lohomang sen taku limbagen taku limbagen liwaheng taku liwaheng. Taku limbagen wera liwaheng wisara. Nia bera kuna hagi wisara kuna kahagia. Bera ipematelawe wisara ipemoso. Ia eke au si Kumansa bela si Manoperang i kakakoko si Genggona. Kai sebeng tamata ku makapura. Dalai tanae nanawo mapia dai e kadeho. I upung tinumpaen peta talombange muka nu timuwo mapia. Pengarake hamu. Pengahudan tanuhe. Pengetua merau kalungi. Pengintingan karuru e. Ku sen taku buhungan ku tulude makauku sedadalu. Su pusi ke endau ke pia buang kalu dinura pura ena mesi mabira karurune simarabu ino makaluing benging sembanua. Ku ini ke makatatialang. Pekakomolang su tempo ini. Tatialang tatarima kase su genang u jamaat GMIST Syalom Lenganeng. Lembone lai tatialang kasasembau komolang su tampungang lawo su patiku dunia. Karawo ana sengkatau adate. Lelang kalu ke sen taku sesuha. Daunge makualung sembanua. Ku se mangara e baliung koko di lonsong baliung tate bale nigora i makaumbala kipung su limang bia. Baliung ia sa pinakahoro su kamangang Duata su amamurang i Genggona. Ipanuwang kalu lawi kalu tamang kalu tahurending sembanua. Sen tempone taku tuwang. Tuwangen taku tuwangen. Obekang taku obekang. Bang tuwange niliku. Obe pinatembuliling. Ure timadone kai seumse. Bange nanawo timandung nana. Tanae kakahakane timandung banua doreng tamasenge mae de kerapa Ruata mandiaga. I Genggona melenang. Nah, kate onggange tawe sagia sane. Narenge su limang bia. Supaya ia mambia mabalo ingkar umure ore lai kadadalu. Karawo ana sengkatau de adate. I kite ke sengkanaung natampung su sahelo ini ke sengka pegiong daralo pondolu makoa dame. Pia tatana kaji pura-pura. Somahe kai kehage pantuhu makasalentiho. Pakarahi lai makahago makatulu. Kai roro si Genggona. Ku sentawe apa we lo mame kai sobalong karaumure ore kadadalu. Mangke pahundingang kebi patiku anau kawanua. Su genange tuwe pahundingang kebi patiku. Jamaat u Syalom Lenganeng. Maneta bou tembonange. Ore lai metatangkiang menarani. Patiku anau kawanua si tamunarawo. Maneta bou tembonange. Sarang kebi patiku anau kawanua. Sentaka u langi sentede u dunia. Su karoko si Mawu ngata su au si Yesus Kristus. Dia mak papadi. Sarang ini. Mari.